ହେ ଏଭ୍ରିୱାନ୍, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ତ କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆମେ ତ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ଆଉ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ବତାବେ କମେଣ୍ଟ କରିକିରି। ତ ମୁଇଁ ଅଛେଁ ଆମର୍ ଘରେ, ମାନେ ମୋର୍ ମା ଘରଟି ଅଛେଁ। ତ ଗାଧି ବୁଡ଼ି କରି ଆସ୍ନୁ ଆରୁ ଚାହା ପିଇ ସାରଲୁ ନା, ଏବେକା ରେଡ଼ି ହଉଛୁଁ ଗାଁ ଗୁଟେ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ତ ଶାଢ଼ୀ ମୁଇଁ ଇଟା ପିନ୍ଧିଛେଁ, କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ବତାବେ। କାରଣ ଆମର୍ ଝୁନୁ କିନି କହେସି ଯେ ଇ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ସମ୍ବଲପୁରୀର ଗୁଟେ କ୍ୱାଲିଟି ଅଛେ ବୋଲିକରି। ତ ଅଛେ, ବାକି କାଁ କରବ, ଏନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ବି ତ କେବେ କେବେ ପିନ୍ଧବାର୍ କଥା, ନହେଲେ ଖରାପ ନାଇଁ ଭାବବେ କି ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ତ ଏବେକା ରେଡ଼ି ହେମି ମୁଇଁ, ଚାଲ ଫେର୍ ବାହାରିଛେଁ। ଝୁନୁ ରେ, ତୋର୍ ସେ ଗିଫ୍ଟ ଅନବକ୍ସିଂ ନାଇଁ କରବାର୍ ତାଲ୍ କେଁ ଯେ? ପହେଲା ରେଡ଼ି ହେସି, ତାପରେ କିନି ଫଟୋ ଘିଚିମା। ତ ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ ଏନ୍ତା ଛେତକା କରିକିରି ବାଲ୍ ଯଦି ଗଲେ। ତୋର୍ ଜିଆଁକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଜାନ୍ସୁ, ମୁଇଁ ଯଦି ବାଲ୍ ଛାଡ଼ିଥିମି ବେଲେ। କଲେଜ୍ ଯିବା ଟୁକେଲ୍ ମାନେ ଛାଡୁଛନ୍ ଆର୍ ତୁଇ ନି ଛାଡୁଛୁ ବାଲ୍ ବୋଲସନ୍। ତ ଆମର୍ ଘରେ କିନି ତମର୍ ତୁଇ ଥୋ ନାଇଁ ଥୋ, ଗୋଲ୍ଡ ପିନ୍ଧବା ବାକି ଜରୁରୀ ଏ, ନାହେଲେ ପରେ ଲୋକ୍ ଗରିବଟା ବୋଲସନ୍। ଆମେ ସେ କେନ୍ତା କୋଟିପତି ଯେ। ଆର୍ ମତେ ଯେ ସୁନା ପିନ୍ଧବାକେ ମରନ୍ ନାଇଁସି, ମତେ ଟଙ୍କା ଚିପି ଦଉଛେ ବାଗିର୍ ଲାଗ୍ସି। ଏକ, ଦୁଇ, ତିନ୍, ଚାର୍, झटपट फटाफट लक्ष्मी जी घर के अंदर प्रसन्न होकर अंदर आएंगे, झटपट फटाफट। ଦେଖୁଛ କେତେ ଫଟାଫଟ ମୁଇଁ କରି ଦଉଛେଁ ଯେ। ଆର୍ କିନି ଇଟା କିନି ମାନେ ଆଏଜ୍ ମତେ ମେକଅପ୍ ନେବାରେ, ଚୁଡ଼ି ମାଲି ପିନ୍ଧବାରେ ଏତେ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ଲାଗିଥିବା, ମୋର୍ ବାଲ୍ ବନାବାରେ ଏତ୍କି ଟାଇମ୍ ଲାଗିଛେ। ଲାଷ୍ଟରେ କିନି ଫାଇନାଲି ଲୁକ୍ଟା ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା। ଆର୍ ମତେ କିନି ମାନେ ଅଲଗା ଟିକେ କୁରି ହେବାର୍ ଥିଲା, ଆରୁ ମୁଇଁ ଯେହେତୁ ଡେଲି ଗୁଟେ ହି ହେୟାର୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ବନାସି, ହେତି ତ ମୋର୍ ଅଧା ଜୀବନ ଭାଗିଗଲା ରେ ବୁଆ। ଲାଷ୍ଟରେ କିନି ହେଇ ହେୟାର୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ରେ ହି କାମ୍ ଚଲାମି ବୋଲିଥିଲି। ଆର୍ କାନର୍ ଯେତେବେଲେ ପିନ୍ଧଲି କିନି, କାଣା କହେମି, ଯେନ୍ ବତରର୍ ଦରଦ୍ ହେଇଛେ, ମାନେ ହଉ ହି ନାଇଁ ଥିଲା ଜାନିଛ କିନି। ଏନ୍ତା ଲାଗୁଥିଲା ଯେ କିନି ମୁଇଁ ନାଇଁ ପିନ୍ଧତି ବୋଲିକରି। ଲେକିନ୍ ଲାଷ୍ଟ ଅପସନ୍ ଗୁଟେ ହି ଥିଲା, ଆର୍ ମୁଇଁ ଇଟା ହି ପିନ୍ଧିକରି ହି ଚଲେ। ତ ଇନ କିନି ତାପରେ ମୁଇଁ କୁରି ହେଇଥିଲି, ଆର୍ ମତେ ଯେନ୍ତା କୁରି ହେବାର୍ ଥିଲା ହେନ୍ତା ନାଇଁ ବନୁଥିଲା। କେଁଥିର୍ ଲାଗି କି ମୁଇଁ ବାଲ୍କେ ଧୁଇ ଦେଇଥିଲି ଆର୍ ଛଡ଼େଇଥିଲି, ମୁଡ଼୍ ବେଲ୍କେ ସଫା କରି କରି ଗାଧିଛେଁ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ହେୟାର୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ମୋର୍ ବନୁ ନାଇଁ ଥିଲା। କେତେ ଧର୍ ସକଲେ ଲାଷ୍ଟରେ ଯାଇକରି କିନି ମୁଇଁ ଲାଷ୍ଟରେ, ଲାଷ୍ଟରେ, ଲାଷ୍ଟରେ ବନେଇ ସାରିଛେଁ। କେନ୍ ଟିକେ ଗୁଟେ ଯିବ ଆର୍ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଦିଶୁଥିବ, ହେନ୍ତା ତ ହେଇ ନାଇଁ ପାରେ। ଆର୍ ମୁଇଁ ଯଦି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍ବା, ମତେ ମୋର୍ ନିଜର୍ଟା ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍ବା ବେଲେ ମୁଇଁ ତ ନାଇଁ ହୁଏ ରେ ବୁଆ। ଲାଷ୍ଟରେ କିନି ଇଟା ଫେର୍ ଖରାପ୍ ଲାଗ୍ଲା ମତେ, ଫେର୍ ନାଇଁ ହେଲା ଏନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା। ଫେର୍ ହିଟାଲି, ଫେର୍ ବନେଇ କରାଲି। ମାନେ ମୁଇଁ ତ ଦୁଇ ତିନ୍ ଥର୍ ବନାଲି, ଝୁନୁ ବି ବନାଲା। ଲାଷ୍ଟରେ କିନି ଯା ଥେଇ ଦେ, ମୁଇଁ ନାଇଁ ପାରେ ଆରୁ ବେଲା ରେ ବୁଆ। ତ ଆର୍ କାଣା, ମୋର୍ ପାଖେ ଲାଷ୍ଟ ଇ ଅପସନ୍ ରହେଲା ଯେ ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ହି ଯେନ୍ତା ନର୍ମାଲ୍ ସବୁଦିନ୍ କୁରି ହେସି, ହେନ୍ତା ହି ମତେ କୁରି ହେବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ଲା। ତ ଇନ ମୁଇଁ ଲଗଉଥିଲି ଲିପଷ୍ଟିକ୍, ଆର୍ ଲିପଷ୍ଟିକ୍ ବିନା କାହିଁ ମୁହଁ ଭଲ୍ ଦିଶବା ବୋଲଛ? ପହେଲା ତ ଥୁତନାକେ ଲାଲି ଲିପଷ୍ଟିକ୍ ମାରିକରି ଟିକେ ଲାଲ୍ ଲାଲ୍ ନାଇଁ ବନଉଥିବ ବେଲେ ନି କେଁ? ତ ଇ ଶାଢ଼ୀ କିନି ଯେବେ ବି କିନି ମୁଇଁ କାହିଁ ଯିବାର୍ ଥିବାର୍ ମୁଇଁ ପିନ୍ଧମି କିନି, ଭଲ୍ ନାଇଁ ଦିଶେ ଜାନିଛ। ଆର୍ ଯଦି ଘରେ ପିନ୍ଧମି, ଫଟାଫଟ୍ ପିନ୍ଧି ହେଇଯାଏସି। ନିଜର୍ ରେଡ଼ି ହୁଆ ତ 12 ବାଜୁଛେ, ବାକି ଲୋକ୍କେ ଆର୍ ମୁଇଁ କାଣାକେ କହେମି? ତ ଜଲ୍ଦି ସେ କରିକିନି ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା ହେୟାର୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ମୋର୍ ସବୁଦିନ୍ ଥିସି, ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ହି ହେୟାର୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ବନେଇ ପକାଲି। ଆର୍ ଚାଲ ଛତ୍ ଉପର୍କେ ଯିମା, ଗିଫ୍ଟ ଅନବକ୍ସିଂ କର୍ମା। ତ ମୁଇଁ ଫେର୍ ଫଟୋ, ଭିଡ଼ିଓ, ରିଲ୍ସ ଯାହା ତାହା ଚାର୍ ପାଞ୍ଚଟା 8-10ଟା ବନେଇ ପକାମି। କାଏଁ ପଛେ ରହେମି ବୋଲଛ କାଏଁ? ତ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଘାଏ କମେଣ୍ଟ ବି କରିଦେବ। ଆର୍ ଯେନ୍ ଗାଁକେ ଆମେ ଯାଉଛୁଁ, ସେ ଗାଁରୁ କିଏ କିଏ ଦେଖୁଛନ୍ କମେଣ୍ଟ କରବ ହେଲା। ଆର୍ ତାକର୍ ଆଖର୍ ପାଖର୍ କିଏ କିଏ ଦେଖୁଛ ବେଲେ କି କେନ୍ ଗାଁ ଜାନି ପାରବ ବେଲେ କିନି କମେଣ୍ଟରେ ମତେ ଜରୁର୍ ଜରୁର୍ ଜଣାବ। ତ ଚାଲ ଫେର୍ ଛତ୍ ଉପର୍କେ ଯିମା, झटपट फटाफट लक्ष्मी घर के अंदर। ଫାଇନାଲି ରେଡ଼ି। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେଁ ରେ? ଯେନ୍ ବତର୍ ଭଲ୍ ବୋଲୁଛେ ଯେ ମତେ ଡାଉଟ୍ ଲାଗଲା, ମୁଇଁ ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେଁ ବି କି ନାଇଁ ଯେ। କେତେ ମୁସ୍କିଲ୍ ସେ ହେୟାର୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ବନେଇଛେଁ। ଇଛନ୍ କିନି ଆମର୍ ସେ ଝୁନୁର ବକ୍ସ, ମାନେ ଗିଫ୍ଟ ବକ୍ସ ଅନବକ୍ସିଂ କର୍ମା। ତାର୍ ଯେନ୍ ଶକ୍ତି ଥିଲା ଯେ ନାଇଁ କହନା। ଆ ଦେଖ, ଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି କିନି ଭ୍ୟାଲେଣ୍ଟାଇନ୍ସ ଡେରେ ନିଜର ନିଜର ଲଭର୍ସ ମାନେ ଦେସନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ଭଲ୍ ପାଉସନ୍ ଦେସନ୍। ତ ଆମର୍ ଝୁନୁକେ ମୁଇଁ ବେଶୀ ଭଲ୍ ପାଏସି, ଝୁନୁ ମତେ ଭଲ୍ ପାଏସି। ହେଟା ଅଲଗା କଥା ଯେ ବିହା ହେଲା ପରେ ସେ ସଡ଼ୁ ସଡ଼ୁ ଭିତରେ ଭଲେ ଝଗଡ଼ା ହଉଛେ କି ଆମର୍ ଭିତରେ ଝଗଡ଼ା ହଉଛେ, ନି ଜାନେ। ବାକି ଇଟା ମୁଇଁ ଦେଇଛେଁ, ବାକି କିଛି ନାଇଁ ଲାଗବା। ଅନବକ୍ସିଂ ମୁଇଁ କରିନି। ଦେଖ, ଏଥି କିନି ଏଇ ଖୁକା ରଖିଥିବାର, ଏଥି କାଣା ଲେଖିଦେବୁ ହେଁ? ୱିଥ୍ ଲଭ୍ ଝିଲି, ମାନେ ଦିଦି ଲେଖିବୁ। ଭିତରେ 10 ଟଙ୍କିଆ ଚକୋଲେଟ୍ ଗୋଟେ ଭରି କରି। ପହଲା ଅନବକ୍ସିଂ କର୍ମା କି ପହଲା ଫଟୋ ଘିଚିମା? ଚାଲ ଖୁଲମା, ଇଟା ଖୁଲମା ଇଛନ୍। 250 ଗ୍ରାମ। ମୁଇଁ କେକ୍ ଘିନି ଦେଇଥିଲି ଇଟାକେ, ଲେକିନ୍ ଇଟାର ମନ୍ ଇଥି ଥିଲା। Thank you. Gift. Thank you. Actually, my first love is my didi. ଲାଷ୍ଟ ଲଭ୍ ପତା ନାଇଁ। ଜୀବନରେ କାହାକୁ ଭଲ ପାଇଛେଁ ବୋଇଲେ ସେଟା ହେଲା କ୍ୟାମେରା ପଛଆଡ଼େ ଅଛେ, ଯେନ୍କି ମୋବାଇଲ ଧରିଛି। ହେଥିଲାଗି ନାନୀ ମୋର୍ ଯେତ୍କି, ଯେନ୍ଟା ହେଲେ ବି ମତେ କହି ପକାସି। ଯାହା କଥା ହେଲେ ବି ନାନୀକେ କହି ପକାସି, କାନ୍ଦବାରଟା ହଉ, ହସବାରଟା ହଉ, ଭଲ ହେଇ ମାରବାରଟା ଶୁନି କରି ଗୁଏଲ ତ। ମାରବା ଯିବାରଟା ହଉ, ହର୍ ଏକ ଜିନିଷ ସେୟାର କରସି ନା ନାନୀ ଜିନ୍ଦଗିରେ। Thank you, thank you. ମୋର୍ ଘଣ୍ଟା ନେଇ ନାନୀ ଦେଇଥିଲି, ନାନୀକେ ମାଗି ପକାନି। ଏନ୍ତା କର ତ, ଏ ହେଟା ଉଲ୍ଟା। ଫଟୋ ଗୁଟେ ଘିଚମା। ହେଲା। ମତେ ଅନବକ୍ସିଂ କରବାକେ ଲୋଭ ଲାଗୁଛି। ଫେର୍ ବି ତ ଖୁଲବାର ଅଛି ବାବୁ, ହାର୍ଟ ବାହାର କରିବୁ ପରେ ତୁଇ। ଝୁନୁ କହିଛି ଯେ ହାର୍ଟ ମୁଇଁ ରଖମି ଗୋ ନାନୀ, ଆରୁ ବାକି ଚକୋଲେଟ୍ ତୁଇ ଖାଇବୁ ବୋଲି। ପତା ନାଇଁ, ଇଟା କେନ୍ତା ଖୁଲସି ବି ଆମେ ନାଇଁ ଜାନୁ। ସତ୍ କଥା କହିଲା ବା, ଫାଷ୍ଟ ମାନେ ଲାଇଫରେ ଫାଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଇଟା ଘିନିଛୁ। କେକ୍ ଘିନବାର ବଦଲା ଇଟା ଘିନିଛୁ। କେକ୍ କଟିଂ କଲେ ହେତ୍କି ଖାସ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ଲେକିନ୍ ଖୁସି ଦେଖ, ଖୁସି ଦେଖ। ତୋର ମୋବାଇଲ ଆନିଥିତୁ କି ସର୍ଟସ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଗୁଟେ ବନେଇଥିତୁ। ଭଲ୍ ନାଇଁ ଆସେ। ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରା ଭଲ୍ ଆଏସି ନା? ଯା, ଆମ ବାପାଟା ଆନବେ ଯା। ମୁଇଁ ଆନିଛି ନି। ମା ଗୋ, ଏ ମା, ମୋବାଇଲ ସେନ ଆନଦେ ତ ଆମ ବାପାଟା। ଖୁଲି ନି ହଉଛି। ଚିରି ଦେଲା ନା ବାବୁ ସେ ବକ୍ସକେ। ନାଇଁ ଚିରେ। ପତା ନାଇଁ କେନ୍ତା ହିଟସି ଯେ ବି ନାଇଁ ଜାନୁ, ଆମେ ଫାଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଘିନିଛୁ। ଯାହା ଜାନୁଛୁ ତାହା ହିଟୁଛୁ। ମୁଇଁ ଯେବେନୁ ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମରେ ଇତିର୍ ରିଲ୍ସ ଦେଖିନି ଆମ ବାପାଟା, ସେ ଦିନୁ ଏଖା ଆମ ନାନୀକେ ମୁଇଁ କହିନି କିନି ମୋର୍ ହବ, ଠିକ୍ ଅଛି, ହେନ୍ତା ହିଁ ପିନ୍ଧସନ୍। ମୋର୍ ବର୍ଥଡେ ତି ମତେ ହେଇ ଚକୋଲେଟ୍ ଏଖା ଦରକାର, ମତେ କିଛି ନାଇଁ ଦରକାର। ଖୁଲି ନି ଜାନବାର ଡବା। ଦେଖ ତ, ଟୁକେଲ ଚୁନା ମାରି ଦେଇଛେ ମତେ। କେଡ଼େଟା କେକ୍ ଆସ୍ତି ତା। ଡବଲ ଲେୟର ବାଲା ନା? ଆରାମ ସେ। ଚିର୍ ନେଇ, ଚିର୍ ନେଇ, ଆରାମ ସେ। ଖାଲି ହେନ ହାର୍ଟ ବାହାର କରବା କେନ। ମତେ ଚକୋଲେଟ୍ର ଜରି ଚିରବାକେ ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ଲାଗୁଛି। କେନ୍ତା ଚିରମି? ହଁ, ହେନ୍ତା ଚିର୍। କେନ୍ ଦେଖୁଛି ଦେଖ। कुछ तो चल रहा है जी मुझे। कुछ नहीं चल रहा है जी। कितनी खुश देखो। ହାର୍ଟ ନାଇଁ ଥିଲେ ଭିତରେ କେନ୍ତା କରତୁ? ହାର୍ଟ ଆଟାକ୍ ହେଇଯିବା ମତେ। ହାର୍ଟ ଥିବା ଜରୁରୀ ହେ ବୋଲ। ଦେଖ, ଦେଖ। Thank you ନାନୀ, thank you. I love you କହ। I love you ନାନୀ। କେତେ ଖୁସ୍। ହାର୍ଟ ଅଛେ ତ। ଇସ୍, ହାର୍ଟ ହେ। ପିଙ୍କ, ପିଙ୍କ ହାର୍ଟ। ପିଙ୍କ ହାର୍ଟ ଥିବା ଜରୁରୀ ହେ ବୋଲିଥିଲା ରେ ବାବୁ। ଖୁସ୍ ଲାଗିଛି। ଚାଲ୍, ଚାଲ୍, ହାର୍ଟ ଖୁଲ୍। ଭାଙ୍ଗି ନାଇଁ ଦେନା ହାର୍ଟକେ। ହାର୍ଟ ନାଇଁ ଫାଟୁ, ଯାହା ବି ଫାଟୁ। ଚକୋଲେଟ ସାଙ୍ଗେ ଫଟୋ ବି ନାଇଁ ଘିଚି ହେବାର୍ ଦେଖ। ଖୁସ୍ ଲାଗିଛି। ହେନ୍ତି କରି ପାଏନ୍ ଗାଧୁଛେ କେ କବି। Happy birthday Jhunu. ବାସି। ଚକୋଲେଟ ଖାଇକରି ଭୁସ୍କି ହବା ଟିକେ ଟିକେ। ହ୍ୟାପି ବର୍ଥଡେ କହିଦିଅ। Happy birthday. Thank you ଦାଦା। କାଲି ଥିଲା, ଆଜି ଆମେ ହ୍ୟାପି ବର୍ଥଡେ କରିଛୁ ନା। Happy now? I am big happy. ତେଲ୍ ଟିକେ ଲିମ୍ବ ଟିକେ ଆନବ। ତେଲ୍ ଟିକେ ଲିମ୍ବ ଟିକେ ଆନବ। କାଣା? ତେଲ୍ ଆର୍ ଲିମ୍ବ। ବେଗ୍ ତ ରଖା ହେଇଛେ। ସ୍ୱେଟର ପିନ୍ଧିକା ଯିବ, ସ୍ୱେଟର ଖୁଲିକା ଯିବ। ଓକେ। ସୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମେ ରେଡ଼ି। ଫୁଲ୍ ଦେଖ, ଫଟୋ ହବାଲା ଖାଲି ଆନିଛନ୍। ଫଟୋ ସରଲା, ଫୁଲର୍ କାମ୍ ସରଲା। ଇନ ଚାଲିଥିଲା ଡିସ୍କସନ୍ ଯେ କାଣା, ମାନେ କାଣା ଚାଲିଥିଲା ମୁଇଁ ବି ନାଇଁ ଜାନେ, ବାକି ଡିସ୍କସନ୍ ମହା ଖତରା ବାଲା ଚାଲିଥିଲା। ତ ବାହାରି ସାରିଛୁ ଆମେ ଇଟା ସମସ୍ତେ, ଆରୁ ମତେ ମୋର୍ ଉପରେ ପିଆର୍ ଆସିଯାଉଛି। ତାପରେ ଆପଣମାନେ ବତାବେ ଯେ ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀଟା ଘିନି ଦେଇଛେଁ ମଝିଆ ମାର୍ ଲାଗି, ଯେନ୍ଟାକି ଆଜି ଆମ ସାନ୍‌ଲି ମା ପିନ୍ଧିଛେ, ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ କି ନାଇଁ ଯେ? ମତେ ତ ଇଟାର୍ କଲର୍ ଏତେ ମାନେ ପସନ୍ଦ ଆସ୍ଲା କିନି ଶାଢ଼ୀ କି ଫେର୍ ଥରେ ମୁଇଁ ଲୁଭର୍ ମାରେ ଆନି ପକାତି କେଁ ବାଗି ଫିଲ୍ ହଉଥିଲା। ତ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ କମେଣ୍ଟ କରିବେ। ତାପରେ ଆମେ ବାହାରି ଗଲୁ ଗାଁ, ଆରୁ ଇନ ଆସିଲା ପରେ ଆମେ ପହେଲା ଖାଇଥିଲୁ ନାସ୍ତା, ଦେଖିପାରୁଥିବେ କେତେ ସାରା ଜିନିଷ୍। ତାପରେ ଖାଇଥିଲୁ ରକ୍ତି, ଆକ୍ଚୁଆଲି ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା ରକ୍ତି। ତାର୍ ପରେ କାଣା, ମୁଇଁ ଗୁଟେ ପାଖେ ରହେମି ବୋଲଛ କେ, ତାପରେ ପରେ ପାଖେ ଆଖେ ପୁରା ଟାମଡ଼ି ବସିଲି କେନ୍ ଜାଗାରେ କାଣା ଅଛେ ବୋଲି। ତ ପାଖେ ଗୁଟେ ବାଏର୍ ଥିଲା, ଯେନ୍ ବାଏର୍‌କେ ଆମେ ଟିକେ ଟହଲିବାର୍ ଲାଗି ପଲେଇ ଗଲୁ। ଆଉ ଇନ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆରୁ କାଁ କାଣା ଜଗା ହେଇଥିଲା ବୋଲ ତ, ଯେନ୍ତା କି ମିର୍ଚା, ଧନିଆ, ଉଇଲ୍, ଏନ୍ତା ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଜଗା ହେଇଥିଲା। ତ ମୁଇଁ ଟିକେ କିନ୍ଦ୍ରି ପକାଲି ସବୁଆଡ଼େ। ଗାଁ ସାରା କିନ୍ଦ୍ରି ପକାମି। ମୁଇଁ ଯଦି କେନ୍ ଗାଁ ଯିମି କିନି, ମୁଇଁ ଯେବେନୁ ଭିଡ଼ିଓ ବନାଲି, ମୁଇଁ କେନ୍ ଗାଁ ଯଦି ଯାଉଛେଁ, ମୁଇଁ ଗାଁ ସାରା କିନ୍ଦ୍ରି ପକାମି। ମାନେ କାହାର୍ ବାଏର୍‌ରେ କାଣା ଅଛେ, କାହାର୍ ଘର୍ କେନ୍ ଲଗେ ଅଛେ, ମୁଇଁ ସବ୍ କିନ୍ଦ୍ରି ପକାମି। ତ ପହେଲା ତ କିନି ବାଏର୍‌କେ ଆସ୍ଲୁଁ, ଆଉ ଇନ ଦେଖୁଛ କିନି ବୁଆ ଗୋ, ମୋର୍ ମାତାଶ୍ରୀ ଯେନ୍ ବତରେ ଟହଲୁଛେ ବୁଆ ନେ କହନା ଆରୁ। ତ ସବୁଆଡ଼େ ଟିକେ ସେ ବି ଦେଖି ପକାଲା। ତାପରେ ଇଟା ହଉଛି ଗାଁ, ଆରୁ ଗାଁ କିନି ପୁରା ମାନେ ଏରିଆ ଇଟା ଦେଖ, ପୁରା ଉପର୍‌କେ ଚଢ଼ି କରି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ କରି ପକେଇଥିଲି। ତାର୍ ପରେ ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍ ହେଲା, ଆମେ ଭାତ୍ ଖାଇ ସାରିଥିଲୁ ନା, ଆର୍ ବାହାରିବାର୍ ଥିଲା ଘର୍ ଲାଗି। ଘରେ ଯେତେ ଜିନିଷ୍ ବି ଥାଉ, ଲେକିନ୍ ମିଲିଛେ ବେଲେ ନେବାର୍ ମୁଇଁ ଛାଡ଼ମି ବୋଲଛ କେଁ। ସେଆଡ଼େ ମୂଲା ଦୁରା ଧରି ପକାଲା ନା, ଆର୍ ମୁଇଁ ବି ଇନ ମୂଲା ଟିକେ ଘିଚୁଥିଲି ଏକ୍ଚୁଆଲି ଖାଏବାର୍ ଲାଗି। କି ଦେଶୀ ମୂଲା ଏ, ଘରେ ଅଛେ ତ ତୁରନ୍ତ ଗୁଟେ ଅଲଗା ହି ଟେଷ୍ଟ ଆଏସି। ତାପରେ କିନି ଧନିଆ ପତର୍ ଟିକେ ଛିଡ଼େଇ ପକେଇଥିଲି, ଭଲ୍ ବାସ୍ନା ଦଉଥିଲା କିନି, ଦେଶୀ ଧନିଆ ବେଲକେ ବଢ଼ିଆ ବାସ୍ନା ଦଉଥିଲା। ତ ଟିକେ ବାଗି ଛିଡ଼େଇ ପକାଲିନି, ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା ଦୁରା ବାଗି ବି ଆମେ ତୁଲି ପକେଇଥିଲୁଁ ଘରକେ ନେଇ କରି ଯିମୁ ବୋଲିକରି। ତ ମୁଇଁ ଆମର୍ ଘରକେ ତ ନାଇଁ ନିଏ, ଲେକିନ୍ ମୋର୍ ମଝିଆ ମା ଘରେ ତ ତାକର୍ ଘରେ ତ ୟୁଜ୍ କରବେ ଏଖା, ଆମର୍ ସିନା ଅଛେ। ସିଆଡ଼େ ଦେବ୍ ଯେନ୍ ବତରେ ଟାମଡ଼ୁଛନ୍ ଯେ, କାଣା ଟାମଡ଼ୁଛନ୍ ଯେ କେଜାନେ, ତାକର୍ ଲାଇକ୍‌ର କିଛି ନାଇଁ ନା। ଇନ ଖାଲି ଡାଲ୍ ପତର୍ ଘାସ୍ ଅଛେ, ସେମାନେ ତ ନନଭେଜ୍ ଖାଏବାର୍ ଲୋକ୍, ଆମେ ସିନା ଭେଜ୍‌ରେ ବି କାମ୍ ଚଲାସୁଁ। ତ ହେଟା ପରେ ସେର୍ କିନି ହେଥିର୍ ଲାଗି ଡାଢ଼ି ନେଇଥିଲା ସେର୍। ତ ବସ୍ ସେଟା ଥିଲା କଥା। ତାପରେ କିନି ଲାଷ୍ଟ ଏମାନକେ ବି ମିଲଲା ଉଇଲ୍ ଡାଲ ଦୁରେ। ତ ଧରି କରି ଚାଲଲୁ ଆମେ ଘରକେ। ଆରୁ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓଟା ଇଟା କିନି ବସ୍ ଗୁଟେ ନର୍ମାଲି ଗେଟ୍ ଟୁଗେଦର ବାଲା ଭିଡ଼ିଓ ଥିଲା। ଆର୍ ଆମେ ଇନକେ କାଁ କରି ଯାଇଥିଲୁ, କାଣା ମୁଇଁ ଆଇଛନ୍ କିଛି ନାଇଁ ବତେଇପାରେ। ତ ଚାଲ ଫିର୍ ଘର୍ ଲାଗି ବାହାରି ଯିମା। ଆରୁ ଇନ କିନି ଫିର୍ ଚାଲିଥିଲା ଚର୍ଚ୍ଚା ଟିକେ, କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଇ ସାରଲା ପରେ କିନି ଆମେ ବାହାରି ଗଲୁ ଘର୍ ଲାଗି। ତ ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍ ହେଇଥିଲା ନା, ଆମକେ ଯିବାର ଥିଲା ଆମର୍ ଘର୍, ଲେକିନ୍ ଆମେ ଯାଇ ନାଇଁ ପାରିଥିଲୁ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଫେର୍ ଥରେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ମୁଇଁ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରିଥିଲି, 1-1.5 ମିନିଟ୍ ଲାଗି, ବେଶୀ କିଛି ନାଇଁ। ତ ଇଟା ପୁରା ସନ୍ଧ୍ୟା ହେଇ ଆସିଥିଲା, ମାନେ 4-5 ଏନ୍ତା ଟାଇମ୍। ତ ଇନ ଆମେ ଆସିଥିଲୁ ଇଟା ନଦୀ ବାଟେ, ତ ଟିକେ ଚଲା ବୁଲା, ଖାଇଲା ପିଲା ଜିରବାର ବି ତ ଅଛି ନା, ମଟନ୍ ଭାତ ଖାଇଦେବ, ଜିରାବାର ବି ତ ଜରୁରୀ। ତାର୍ ପରେ ଇଟା କିନି ମୋର୍ କାକି ଘର୍ ବାଏର୍‌କେ ଆସିଥିଲୁ, ତ ଯେନ କି ତେତେଲ୍ ହେଇଥିଲା। ତ ଇନ ତେତେଲ୍ ଯେତେ ବି ତୁଲି ଦେଲା, ସେ ଭିତରୁ କିନି ଗୁଟେ ବି ତେତେଲ୍ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଥିଲା ଜିନିଷ, ମାନେ ଗୁଟେ ଯେନ୍ ମୁଇଁ ତୁଲିଥିନି ସେଟା ହିଁ ଭଲ୍ ଥିଲା, ବାକି ସବୁ ଖରାପ୍ ଥିଲା ଭିତରେ। କେନ୍ତା ଟୁକେଲ୍ ଗୁଟେ ରେ କାଣିଟା, ମୁଇଁ ଚଷମା ଲଗେଇଛେ ମାତ୍ର ତାର୍ ଆଖି ନାଇଁ ଦିଶୁଛି ଜିନିଷ। ତ ଛାଡ଼, ଫିର୍ ଆଜିର୍ ଭ୍ଲଗ୍‌ଟା ଇନ ଶେଷ କର୍ମା, ଦେଖା କର୍ମି କାଲି ସକାଲେ ଫିର୍ ଗୁଟେ ଫ୍ରେଶ୍ ବାଲା ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ। ବାଇ ବାଇ।